Kullakanaka, wali askiwa jiwasan saräwisa uñacht'ayaña aksa taypi tuqitpacha. Jichhürux visitaskarakstu, aksankt'askarakiwa compadre Félix Quispe Pucho, jupaw purt'aniskaraki CODEMAC, Consejo Departamental de Markas y Ayllus de Chuquiago Marka. Jupaw parlt'arakistani, jupark nayraqata katuqt'añäni aka taypi tuqirpacha. Jilata, walik purt'aniwayta, jallallakïpan. Jallalla kullaka, jallalla jilatanaka, kullakanaka. Ukhamasti aka ratuna nayakaru purt'anta, aski urukïpanay kullaka. Aski urukïpan, jumarus ukhamaraki taqpach markachirinakarusa aski alwakïpan sañäni, porque wali alwata, willjta alwa urasata nanakaxa aka taypi tuqit misht'askaraktanxa. Jumanakaxa sikt'apxarakïmaw, hermano, qawqha marasa akaxa, aka jumanakax ucht'ayasipxarak CODEMAC ukxa, hermano. Walikiw kullaka, nayraqat jallallt'ay muntwa Tunka Suyuru, jallalla hermanos de Tunka Suyu, ¿no? Nanaka ukhampi irnaqapxta aka CODEMAC ukhana, ya, aka departamental nanaka irpxarapxta, nanaka dependipxtwa aka CONAMAQ uksaru, nacional uksan utt'atarakiwa, nacional nanakan utjiwa. Entonces ukan irnaqt'askarakiwa hermano Jorge Cuchi. Jupaw irnaqt'askaraki, y ukhamaraki irnaqt'askarakiwa akanxa tata Sabino Apaza, jupaw p'iqi irpxariri, naya jupan arkiriparakïtwa, ya. Entonces jay ukanxa irnaqapxtwa Tunka Suyu, ya. Tunka Suyu, jumanaka uka Tunka Suyu apxarapxta. Uka apxarapxta, nanakax Tunka Suyu apxarapxta, uka suyunakax akanaka kullaka. A ver. A ver, mayaxa Pacajaques uksat apnaqapxta, provincia Pacaja uksat apnaqapxta, mayarakiwa Callawayas uksatarakiwa maya suyuxa, mä suyurakiwa Qullas uksataraki, mä suyurakiwa Qhapaq Uma Suyu, ukhamaraki suyu Larecaja, suyu pueblo afroboliviano, negritonaka. Kullaka uñt'pachätawicha, ¿no ve? Afroboliviano, ukhamaraki nación aymara Laja. Jupa jilanakampi, ukhamaraki suyu Puquina, suyu nación aymara Ingavi, y ukhamaraki provincia Aroma, suyu Aroma. Ukanakampi irnaqapxta nanakax Tunka Suyumpiw kullaka. Waliki. Ukat jichhax sañäni, yaqhipanakax kunaraki, a veces pachanakax janikipï yaqhipa yatkaraktan, kunas jupanakaxa, aka jupanakax nayraqatar saraypachaxa, kunxatsa lup'ikipapxi, kunxatsa parlapxi, ukanak a ver parlt'añäni jilata. Walikiw kullaka, ukhamasti, nayax sirisma nayraqatxa, kunjamatsi yuriway, ¿no? Aka CODEMAC. Akay CODEMAC yuriwaywa aka 19 de junio, ya, 19 de junio 2019, ukhaw yuriway aka CODEMAC, mä jach'a tantachäwina utt'ayasiwayapxta, ya, entonces akax nanakaxa thakhi respetasipxarakta, thakhiruw sarapxta nanakaxa, sapa suyuruw wakt'i, ya, maranax yaqha suyurakiw irxarxani, ya, nanaka tukt'ayxapxarakiw aka octubre ukharu. Entonces nanaka irnaqawayapxta, kunayman ch'amanimpi irnaqawapxarakta. Kuna ratuti aka golpe utjän, ¿no ve? Aka gobierno Áñez, jay ukhaxa, nanakaxa wali thaqhatäpxayätu dirigentex, ya, akham autoridad originariax. Janiw nanakax fácil tantachasiñ puydipkayät autoridad originariax, sino que nanakarux thaqhapxitän, janiw dejapkitänti, ya, oficinas aparatäxapxayät nanakax. Sí, nanakax janiw oficina legal utjapkituti, jichhaw nanakax thaqhasipktu mä oficina legal, sí, nacionalax oficinaniwa, ¿no? Ukat ukaru mä juk'it jawst'asipxta, jupanakaw nanakaru mä tapa, mä jisk'a tapa churapxitu, ukan nanakax irnaqapxta aka Tunka Suyumpix, kullaka. Entonces, uka tiempoxa nanakax thaqhapxitän, taqi chiqan lurasipkayät, oficina mayt'asipxayät, SIPCAT, FEJUVE-ta, yaqha jaywach nanakaru, ukhamaw nanakax jawsayasipxayät, ukhanakan nanakax irnaqapxayät. Kunat, nanakax mayar sartañataki, ya, mayist'añataki, uka gobierno golpista, ukaxay nanakarux thaqhayapxitux katjani. Jay nanakax ukampix irnaqañatakix acuerdopkstix, ¿no ve? Jay ukataw nanakax ukham thaqhatäpxayät kullaka. Ya, entonces, anchitaxa nanakax phuqhasipktu kimsa mara. Kimsa mara. Kimsa mara phuqhat. Qawqha maras jumanakax apnaqaptaxa. Nanakax pä mara apnaqapxta. Pä mara. Pä mara apnaqapxta. Uka jach'a tantachäwir utt'awayixa tata Crescencio, tata Edelfonso, uka kikparaki tata Carmelo Quispe Pucho. Uk jumanakax utt'ayapxtam, uka suyunakay utt'ayapxaraktam, janicha, suyunaka utt'ayapxitu, tunka suyunaka utt'ayapxitu, uka CODEMAC irpxarañatakix suma, jichhax, uka janirakipï mä personería nipkayätix, jichhax waswaruruxa nanakaxa 18 de junionxa personería utjapxitupi, ukatpi uk ch'allxatt'asipxtx kullaka. Waliki, aski ukhamaxa. Ukhamax mä utjanax ukhamax amtäwi, phuqhäwi, jumanakaxa, kunatix maraxay phuqhaschi janicha, sí, ukay ch'allxatt'apxta, ukhama kullaka, waliki. Uk ch'allxatt'awayapxta nanakaxa, kunaymay phunchhäwinakampi. Taqi suyunakaw phunchhäwinak apanawayi. Entonces, uka phunchhäwinak aski kusisitänwa suyunakax, jilïrinakax, jilïr autoridades, mallkus originarios, marka mallkus, ukanakax wali kusisitänwa, basenakas uñjt'awayax uk. Kawkhans jumanaka ch'allxatt'awapxta? Nanakax aka zona Tawantinsuyu, uksan ch'allxatt'awayapxta kullaka. Waliki, waliki, waliki uka amtaxa, ukanakxa 10 suyu nanaka irxart'apxarakt siwa, kunatixa jupanakaxa lup'iwi, amtäwi, jiwasan thakisa, saräwisa, ukanaka nanakax thaqhapt siwa, jilat kullakanakataki, a veces pacha janipï lup'iwisaxa yäqatäkirakitixa, janirakiwa mä qillqt'atasa phuqhatäkarakiti siw, ukanak nanakax apxarusipkt siw jilat kullakanakataki, jiwasatak wali askiw ukax, jilata. Ukhamaw kullaka, askiwa, entonces nanakax jichha jach'añchasipkakiwa. Ya, juk'amp jawsasipkakta suyunakax jutpan aksaru, CODEMAC uksaru, chiqpacha aymara sarnaqasiri nanakax irnaqapxta aksanxa. Janiw nanakaxa, sindicatox mayjarakïchixay, hermana, ¿no ve? Hermana Luisa, entonces, CODEMAC originario nanakax yaqha irnaqapxarakta, ¿no? Claro, utji mä mayacht'asiw taqpachampi, mä pacto departamental utjiya, mä interinstitucional utt'ayapxaraktaya, utt'awapxtwa tata Pedro ukampi, ya, Tupac Katari tuqimpi, ¿no? Ukhamaraki jichhasa mayacht'asiw utjaskakiwa, parlakipaw utjiwa jach'a jilïri irpiri mallkumpi, ya, presidentempix utjiwa parlakipawi, nanakaxpixa uka mayacht'asiwix utjaskakipini, jila. Jawillasipkakipiniw, jach'a aptasipkakipiniw, kullaka. Uk janiw nanakax armasipkät, porque jichhürunakan janixay mä juk'a p'inqachatakïstanxay, kullaka, ¿no ve? P'inqachatakïtan, yaqha jawsat jaqinakakixay apnaqchistu, jila. Janiw nanaka uk munapkti, ¿no? Jaya jaqinaka, jawsat jaqinaka, ukakirakis apnaqaskistu, ukham chikantataw jichhasa apnaqasix aka gobiernoxa. Ukham chikantat janiw ukhamañapäkiti, sino que chiqpacha jiwasa aymara ukaw apnaqasiñap akanxa. Jiwaspach ukarakxay sischix, jiwaspach apnaqasiñän sischixay, ¿no ve? Tata David, ¿no ve? Pero janiw ukhamäkitix, kullaka, sino que ukan chaypin ch'iqintatäskiya, yaqha jawsat jaqinakax akanxa. Entonces, janiw ukaw utjañapäkit, kullaka, sino que chiqpacha aka Kullasuyu marka jiwasan akan uraqit, uraqisat taqphatiri, originario apnaqañasaxa. Ukaw, kullaka. Wali aski ukaxa, si no, el hermano dice, el hermano Félix dice, si nosotros no ponemos, no levantamos nuestra aymara desde que nosotros hemos nacido, ¿qué nos puede hacer? Sino que nosotros tenemos que levantarnos. Nosotros vamos a seguir invitando a los hermanos, a las hermanas, donde ellos pueden participar también de estas actividades que estamos realizando, dice el hermano. Así que nadie se puede quedarse atrás, sino que todos tenemos que caminar nuestro camino, eso tiene que ser, dice. Ellos, si nosotros no ponemos el pie, no opinamos, no pensamos, los pensamientos le dejamos atrás, no va a ser posible. Entonces, eso es importante, hermanos, hermanas, los jóvenes más que todo también, ya se olvida en este tiempo, hermano, también hay que jawillar también a los jóvenes, hermano. Sí, ukaw kullaka, kullaka Luisa, porque awisaxa waynanakaxa p'inqasxakiwa aka ist'asiña, janiw ukhamañapäkiti. Chiqpacha aymarastan jiwasax, kullaka. Entonces, jawillt'atawa taqi waynanakaru, taqi tawaqunakaru, aksar jutapxam, CODEMACarus visitt'apxita, Entonces, jay ukanawa mä jan axsaräwi, qala chuyma utjañapax sarxarañatakix, kullaka. Ukaw nanakaxa lup'isikta khaysa provincia Ingavi uksana nanakax, ya, nayaxa comunidad originaria Chijcha uksatätu, ya. Entonces, uksaxa janiw nanakaxa quedasipkti, sino que nayraru sartañaru nanakax mayachasipkta, kullaka. Así tiene que ser, hermano. Nosotros estamos hoy provincia Ingavi, el camino que él viene es de provincia Ingavi, el hermano. Así que, pues, le agradecemos al hermano, la verdad que esto tiene que seguir adelante. Los jóvenes, las jovencitas, que no tenga vergüenza de vestir, hablar de aymara, decir, eso es lo que tenemos que nosotros seguir caminando. No tenemos que dejar atrás, están convocados los jóvenes, en qué pueden preguntar, decir, los jóvenes que vengan, que en qué pensamientos cuando se reúnen, pueden estar ahí, pues, los jóvenes también, compadre. Ukhamaw kullaka, awisax waynanakax p'inqasxakiw, jiwaspachpakiw p'inqasxtan aymar laxrasat arsusiñaxa. Aunque quechuatsa p'inqasxaktan arsusiña, pero yaqha jaqinakasti yatiqxiya. Yatiqañ munasipkix todavía. Munasipki, pero yaqha tuqit uka jawsatanakax aymar yatxapxi parlañxa. Ya ves, sum parlapxix, naya uñjta uka gringuitonakax sumxay parlt'askchix aymarxa. Incluso aymaranaks qillqxapxi, jiwasasti, janiya, jiwasan wawanakasa qillqañs puyirkit aymarxa, sino que jupanakaxa qillqt'añapay aymar arxa, suma, correcto, jani p'inqasin, p'inqasiñasäkit aymar laxrat arsusiñxa, kullaka. Ni wira arsusa p'inqaskirist nayax, kawkhapasa arsusiskakiw nayax aymar laxraxatxa. Porque aymar awisaxa, jach'a tantachäwinakansa, mayt'asxaktanay aruxa, mayt'at aruki parlastanxa, ni chiqpach arusapa arsusiñasax, kullaka. Yuspaxara, yuspaxara, jilata, jallalla sasin, janipun juma chhaqasimti, aka taypi tuqit jumanakar katuqt'asipkapunimawa, jilata. Walikiw kullaka, ukampinsa arunt'asawañ munaraktwa khaysa provincia Ingavi, comunidad originaria Chijcha, uksarma jallalla, jallalla hermanos, uka kikparaki comunidad originaria Chijcha Machaca, jallalla hermanos, uka kikparaki suyu Ingavi, apxararakiwa Tiwanaku, hermanos de Tiwanaku, Chambi Grande, mayacht'asiñani, sarxarañani jumanakampi, kullakanaka, ukhamaraki comunidad originaria Yanarico, ukax Tiwanaku uksankiwa, qharüru nanakax wali suma amtapxarakïx mä ch'allxatt'asiw, kullaka. Ya, uka comunidad originaria Chijcha, uksaruw jutapxani Tiwanak tuqitsa, ukhamaraki khaysan nanakan wakicht'atawa, qharürux machaq marächixay, kullaka. Machaq marawa, aski kusisiñaw jiwasan, ukachaxa chiqpach machaq marax, ¿no ve? Qharürutxay tata intis mä uksar kutt'anxsinix, ¿no ve? Entonces, jay ukataw nanakax qharüruxa katuqt'apxäxa, y hasta willjtatpach ukan nanakax suyantapxäxa, aka tata inti ukarux katuqañatakix, kullaka. Walikiwa, wali askiwa. Así que bien, al hermano, muchísimas gracias. Jallalla, hermano. Jallalla, hermano, jallalla, kullaka, jallalla taqi.